Buat, palaya, bro, buat. Dah, merah tu dah, kawan. Buka milman kawan, betul ya. Next buat kun. Last one na. Ara mak try last one. An mak try.